Далла хьалча массане а вай болх Дала беркате болба. Дала укх къаманна зулам хургдола хӀама, вайна нах бехк боаккхаргбола хӀама вай укх тӀера дӀаала вайна Дала пурам лолда. ХӀанз цу 23 февраля а да вай. 23 февраля хьатӀадалалехьа ткъо ди хьалха вай цу Миннацига саг дӀа а вахийта, цунга цига шин-кхо минута къамаьл дайта совет дайта, цхьаннега яле, шиннега яле, шин-кхо минута къамаьл дайта вай ход, царга хоам баьчул тӀехьагӀа, вайга цу къамаьл деш саго хьавена, цу Миннаци председателаца цу къамаьл деш саго, аз дӀааьлар: «Ну, сога цо къамаьл дайтаргда, дайтаргдац». ХӀама аьннадар цо. Аз дӀааьлар: «Нагахьа санна къамаьл дайта тӀехьа хуле, телефон хьатӀаехьа, хьаала аьнна, хьавена ва со», вайга цо укхаза хьаенна, цул тӀехьагӀа ши заседани хиннай вай. Из мероприяти хулаш йола из моттиг, из репрессированный нах вӀашагӀбетталуш йола моттиг я, вайна ха деза, вай гӀалгӀай къамо хьаяьй из гӀалаш, цига латташ йола гӀалаш, вай гӀалгӀай къамо хьаяьй. Шоана дагадоагӀий хац сона? Марафон яь гӀалгӀаша. Марафон яь, ткъаь кхы а ши ди, 26 шу хьалха да из. Марафон яь, особенно къаьна кхалнах, виӀий, йиӀий бераш тӀехьа-тӀехьа дӀаухаш, цига телевизора чу хьахьехаш. Цу марафона ахча Ӏочутувсаш, из марафон йисте оттаяь ха ца яьннача хана, 200 миллионов ахча гулдаьд, гулдаьдар цига, хьакхайкадаьдар из телевизора чу. Хьаяьлар: «Сбор 200 миллионов яьй», аьнна, къамаьл дича. Тховсара аьлар Аушев Руслан, цу хана паччахь вар, укхаза глава вар. Тховсара цига дезаш йола смета миллиард 200 миллионов я, цига езаш йола смета. 200 миллион наха гулдаьд. Из марафон продлить де, тховсара 22 часа, без пяти 12 дар, 22 дар, хӀаьта цхьа время яр, без пяти из марафон йоагӀача хана, кхы а из продолжить де аьнна, объявить де дезаш ва, аьлар Аушев. ТӀаккха, да, хӀама хой Хажмурад ва, мухалиф. Цу хана дукха ахча дар из. Наха дукха ахча диллад Ӏа цига. Дукха ахча Ӏадиллад, бераш, зӀамигачо, воккхачо, вайна вӀашагӀкхетаргдац аьнна, наха вӀашагӀкхетаргдац. 200 миллион ахча Ӏадиллад цига. Наха кхы ахча е хӀама дац. ХӀанз из марафон продлить дой, из миллиард 200 вӀашагӀкхетаргдац. Руслана без пяти из продлить де аьнна йолаш я, из объявлени елехьа, миллиард ахча. Миллиард ахча хьадена, из квитанци телевизора чу хьахьеха. Сбор закрыть дир цун. Цхьа я комплекса. Цхьан саго миллиард Ӏадилла, вай бераш, цу хана Ӏамал веш саго, зӀамига, воккха ма веш саго, ахча Ӏадилла, дукха ахча дар цу хана, 200 гулдеш да, миллиард цу цхьан саго Ӏадилла, вайна хьаяь моттиг я из. Цун хьалхашка цар яь моттиг я, вай Ӏаьдало хӀанз цу хьалхашка яь. Мемориал славы яхар. Е де вайна дицдалийта, из гургйоацаш яьй. Из вай ахчах яьй, цар ахчах яьй. Ши-кхо тӀера хьалха Ӏочутесса яр цига хургйола программа. С 10 до 11 яр мероприяти, цар Ӏочутесса. С 10 до 11 яр. С 10 до 11 яр. Из мероприяти дӀайолаелча, 10 часов 34 минуты йисте яьлар из. ХӀанз цига волаш вола председатель Миннаци вар вай, хӀанз вола председатель Миннаци. Цул воккхагӀа укх къаман гӀалгӀай моастагӀа, министр вай Миннаци Волков хиннавац. Цул воккхагӀа. Цо даь хӀама даьдац, укх Совет тейпай, укх гӀалгӀай къаманеи цхьанна министра цу национальни цига вагӀаш ва даьдац. С 21 по 22 год вай выбораш хинна яллалца укх Совет тейпера халахетар дӀахадийтар дар сона. Халахетар. Из вайна хов массанена. Халахетар чу даьккха, цун зулам чу даьнна. Цу ме хӀанз министр волчо зулам чу даьнна. Полтора года халахетар, Дала хьадайташ, халахетар доахаш даьхар вай. Цо чу даьккхача халахетарах. Тахан цига а этта, цу регламенте нах дӀаязъе безар йоах. Йистхулаш дар аьнна, цу хана къамаьл даьдар а царна. Даьд, даьд, укхунга-м хьа далатташ. Ваха. Ваха. Ваха, хьахьо вел. Укхунга-м даьд, укхунга кӀаьнк дац, аш ду цхьа саг вар йистхила безам болаш. Ассаламу Ӏалайкум. Укхун гендар аз иштта, тхо ши саг, вашта дали, йистхул вашта дали, кӀезига хьалха ян дал рият. В порядке исключения. Аз яр хӀаьта хьа вашта хули, со йок хеш ху гу. Аз снимать дядя ни, абсолютно и хуза ам да сон. Видите? Да. Воккха саг ва, хьалха воккха саг. Снимать ма де, со снимать даьд-кх, са хӀанз а мел дола воккха саг. Ползун. Снимать, снимать де. А, шайтӀа. Хьалха хай бал. Ма да. Поезд водаш бар. Билета нах тӀехьа бусаш бар. Хача дах деш. Топто боагӀаш бар вай. Пхи минута. Хьаьшашка председатель совет тейпага фадарцик аддар. Вай репрессе в 44 году адыгат удина. Цига бен чара Дала гешт долда. Еде кадо мудуагӀал вай. Реабилитация закон выполнить ца деш латташ да вай. Ас ходи дош ма латташ халкъ вен шу ада. Мала преступление из. Мала хӀама да из. ХӀанз аз деш дола къамаьл су ашташ бахир. ХӀанз Ӏадал мал дуа Ӏадал. Со кхерийн хул да, хӀанз аз деш къамаьл. ХӀанз даьд де, провокационный де, экстремистский де, из де. Аз председатель, аз вусар председатель минасла, сол мо саг. Укх къаман цига кхаьтта вац, сол мо саг. ТӀехьа да, тага кван я паччахь хоза веш хули, из духьа мучей он. Укх къаман мо саг паччахь вейт веш хули, глава вейт веш. Аз китчу вуца. Цо дер я дац. Из миннацер вари, валлахӀи, мо саг ву, опыт ву, тушаг ву. Цо бер же тхьаш коли деш, вот да, тхьаш даьн. Молодец. Тхьаш коли деш. Совместно нах бер, бахи шатя, из дучи ла дукха яни. Да, ца дӀаяхка статья яри, да. Мухабик ишба, да, да, хашхан. Да, да. Тугой волчхан. Аз, уса шибетта, ваша йол гез ярцу. Цар из Евкуров дӀапилу цар из, в 11 году закрыть даьд из. Из Волков волчхан даьд закрыть. Волков волчхан дыч агӀан тӀа дуа из. Аз дехьа Евкуров набдар цо хӀам ший дӀавахале хьа аьндар хьа. МаӀарт, моллагӀа а со Ӏаддал ма дешчан, со укхаза волу мушан, со хьаддал аьн аьндар со. Ишт боху ба. Ах, хьакъяну советник ба деш ши ден. Цо деш дола къамаьл да. Льготаш. Да, наха бираш хьатилла жо, льготаш дӀайоал боху вахча. Льготаш дӀайоалан дера, цига социальный хӀамаш дӀайоалан дера, нах бахтагац боху. 10 процентов рабочий фу алцо. Без работы сократить даггай, дохка вы даггай, йо, деш ши ден вахча. Ай, мышти, оз рабочий меттигаш 70 тысяч хьая, дӀа ма вахави Евкуров. Азу хьаят. Социальный ахча дагадоалца. Ши миллиард яьдден хьачим бехке би? Нах бехке буца хьаделла ву. Паччахьо вай бехке ду. Ва вай хьавале, ахвале, ву калар ва дӀавахта. Советник ву вай бехке ду. Миннацер вар вай бехке деш ву. Аз миннацер вар и, сан тиша боху, бацик вай къамаьл ца дейтар ба. ХӀама ца дейтар ба. Цом со, да, чиш ух бац нах. Само гӀалгӀа. Само патриот вон гӀалгӀай къонах вац яхаш, шу цвяга а саг вус. Аз патриот вус. Ода саца хӀама аьндали, бехк ма баккхалаш бихан, аз сай нокхеташ дӀаяхас. Укх къаман беркате хӀама да дуа, дац саг министр вахча. Ну саг вус.